शादी सिर्फ हमहिन से होए के चाही, तोका हम बता दे चाही, आ नाही तो जीते जी तारा इनारा लै लेबे, का मान के चलू। बहुत मया आत हमका, इहे आ मया, देख ले, घूमत इहे दूसरे लौंडा के साथ। देखाओगे तो पता चल जाई। देखावा हाँ इनका। लेकिन यार, हम देखे घूमत रहे दूसरे के साथ, हम कहे मानबे ना तू। पहले बता, जबरदस्ती काहे करता है? हाँ, जबरदस्ती काहे करता है? जबरदस्ती ना। जब कहा थी ना जानती है लड़की, तो काहे जबरदस्ती करता है? हम जेतना कहते उतना करा, पीछे हमारे अड़भंगा जिन डाला। आराम से। एका निकलवा दे ही, आराम से का, जानती है? एका सिखा। अब यही पर से जहाँ आवे के होय, जहाँ आवे के होय, यही पर से आऊ जाऊ, ठीक है? कहा त ही, अब गाड़ी बेसइ दे ही, यही पर से कुल आऊ जाऊ। ठीक है। और हमका जिन बुलावा करू, हमेशा जौन अटे बुलाया उधर आ तू। ठीक। हम जाते, ठीक है? हाँ, जा। हाँ। गाड़ी तो मिल गई है, अब धीरे धीरे इनका पलकारे रही, अब पैसा जौन चीज होए सब मांगे रही, कुछ बोलबो नहीं पाए, बुरा न मन। ए सुना, हिया ना आवा। हाँ, अब का भाई? आई थे। ताकि इनका ई ना लगे कि हम इनसे प्यार नहीं करें। का बा? अब काहे बुला लू? हम नहीं जानत रहे कि तू हमका इतना मया आते हैं। भाई पागल, तोरे लिए तो जान हाजिर है, ई सब कौन चीज आटे? तो एक बात बताई? हाँ, बतावा। कब से हम काला धागा पहने, सोचे थे एक थी लाकेट ले ली सोने के। बस इतनी नान के बात? तू कहे म बहुत शर्मा, तू कहे फेर लगाए तू। गाड़ी के साथे साथे तोहू उहू गिफ्ट कर दीब। हैं? एक काम करा। हाँ। अब वहीं तो हम जाते ही। हाँ। कल जौना दोपहरिया मिलबे तो चलबे, तोको बेसाई देब, सोने के लाकेट बेसाई देबे, जौन जौन कहबू हम सब लाय के तोको हाजिर कर देब, लेकिन एक चीज के हमका डर है। का? शादी सिर्फ हमहिन से होए के चाही, तोका हम बता दे चाही, आ नाही तो जीते जी तारा इनारा लै लेबे, का मान के चलू। नाही, हम शादी करब तो तुही से करबे। विश्वास बहुत करे ही, जान ले, जौन जौन तू कहबू हम सब पूरा करब, लेकिन हमरे साथे छल कपट जिन करब तू। नाही। ठीक है? ठीक है। हम चलते ही, कल दोपहर के मुलाकात होई बाबूगंज चौराहे, ठीक है? ठीक है। हाँ। हाँ। और निकला था घूमे मा? हाँ। हाँ यार, तो मनोज वाली यार, इनके साथे घूमत या। हाँ? सही कहा था। एक मिनट रुका, वीडियो बना ले। हाँ, ऐसे रोज घूमा करा। एहू बहुत उछरत रहेन कि बहुत मया आत हमका, इहे आ मया, देख ले, घूमत इहे दूसरे लौंडा के साथ। देखाओगे तो पता चल जाई। आवा। ए बाबू। आवा, इनके घरे चली, मनोज के। गुजी, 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 गुजी। बैठा तो गुजी, वहाँ गुजी। आइए, ये खड़ा हो गया तो। आइए, ये। गुजी, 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 गुजी। आइए, ले, ले, भाई। जय राम। जय राम, जय राम। गदेला खिलावत है? का करी भैया? और? भैया, लड़कियो आटे, भौजी कतो गया है। अच्छा। हम कहते ही खिला ली। कहा तही? बहुत दिन बाद देखाना, कहाँ रहा जाओ? बस ऐसे रही, तोहरा ना पता लागत यह यार, कतौ हुआं भैया। लिया है उड़ा है, कतौ हुआं देखावे, कतौ हुआं होटल मा। यार भैया, जानता है भाई, समय ना है ना हमरे पास। हाँ। एक घंटा पहिले देखे यार, गाड़ी की स्कूटी खड़ी रही तोहरे मालकिन की। हाँ भैया, हम ही दे खरीद के। का बरहा? केहू रिश्तेदार आए हम नहीं, अरे यार, पागल भया का? अबे कहिया निकलवा के लेके आए हैं। हाँ। और का, गिफ्ट करे ही भैया। 35,500 के बैटरी वाली है वो। हाँ, वो तो देखे। ऐठा यार। भागवे करे, डीजल पेट्रोल कुछ लगाओ कि ना, ना। और कौन बहुत मया आता है, तबे? बहुत मया आता है। भैया हो, देखा, कोई मा जीवन जाला जीवन आधार ही होइ। अब उन्हें साथे के आधार कार्ड। उहे मतलब हमार उन्हे के साथे बितइन के है भैया, जानता है? और जानता है? अब उन्हे शादी करे के विचार बनइ ले है भैया। अब उन्हे के साथे जिया शादी है तो सही। अब हमन कौन शंका है यार? तू का बात करा? हम शादियो नहीं करबे। बतिया तू। यार, तू किस आदमी है यार? पागल आ गया तू? जानत रहे ना। स्कूटिये खरीदे, हाँ, बतलाइए दूसरे से अब कहो। अरे यार, एतना रुपिया पैसा खर्चा करत ही यार। भैया, देखावा हाँ इनका। लेकिन यार, हम देखे घूमत रहे दूसरे के साथ, हम कहे मानबे ना तू। यार भैया, अबे एक घंटा पहिले हम बताओत ही मिल के बातचीत के किया है। और देखा तू हमका यार, वो हमने का आदमी जी ने समझा करा, रख रहा कि दिखावा, ये सब ना मानी हम। का देखा भैया? देखा, अखिया ये, हम जान अखिया रहे। ये देखे पूरा सब। हमहिन से प्यार करती भैया, एकदम साथ जिए मरे कसम तक के खाए हैं। हम जानत रहे न मनबा, तोरे साथे इतना बड़ा धोखा होता जात। ई के आ? कहे। रुका, एक मिनट। हाँ, ऐस करा। के आई? अब जिन कहाई बनाई है वीडियो। देखा था, हाथ कहाँ जाता है, देखा था? अरे राम रे! देख ले, आँख भैया खोल के देखा। तू जाना, हम काहे जनी इनका चीन्ही थी। अरे यार। एका वही बता पाई है, हमका लागत शादी सेट भया है इनसे। नहीं बनाए होई तो विश्वास नहीं करता भैया। पूछा फोन कइके, आ खुदइ बताई है का। रुका यार, तुरंत पूछा हो था सकत यार। रिश्तेदार हो का हो? अरे यार, दूध के दूध, पानी के पानी कइ देई, मान ला, मान ला कि उनके मामा के बेटवा उटवा न होइ, हम अब दुर्गा का पता कर लेते हैं, फोन तुरंत। लेकिन मामा के बेटवा के साथ इस तरह केउ न घूमे। समझा? यार, तुरंत यार, दूध क दूध, पानी क पानी करत ही। करा, करा, जल्दी करा। नंबरवा यार, नंबरवा लगावत ही देखत। झूठ बोली है, देख ले। अरे यार। जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी स्विच्ड ऑफ है। कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। अरे, चार्ज ना उनका, हमका लगा, एक मिनट फिर से लगाई। का तो हाँ, मोबाइल लियो। नहीं, उनके वाली मोबाइल है। आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी स्विच्ड ऑफ है। कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। हमका लगा दूसरा नंबर देहे हैं, हाँ, बाकी मोबाइल लिहे रही। का हो? अरे यार, ये तो स्विच ऑफ बताउता है। उनका हमका लागत उ आदमी जब रहत, तोहरे साथे बंद कइ देती, ओकरे साथे रहत। अरे, एक बार और लगा यार, ना विश्वास ना होता यार। आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी स्विच्ड ऑफ है। कृपया कुछ समय पश्चात। अरे जा यार, ये घरे, क्लियर कइ ले ना, बाद में बहुत पछताते हैं। क्लियर कइ ले आज शाम को। अरे यार, प्यार हमसे करती यार, अबे हमका तो हम कहाँ कहा तही ना करती है। अबे काल यार, हमका जाए के यार, सामानो खरीदे और और ये ठीक वीडियो है? अपने के में भेज ले। हाँ? अरे यार, सोने को लाकेट वोकेट खरीदे क्या, कपड़ा लत्ता खरीदे क्या। यार, ठीक है। हमका तुरंत जाब, हम तुरंत जात हैं घरे। अच्छा। देखा, कैसे बताएं? मानत ना रहन ना, बनाए हो तो मानते ना। तो ये बारे कहे। हम तो जानता ही यार कि मानी है ना। चला जाए द्या, इनका लूटत है, हमका लागत स्कूटी नहीं खरीदी यार। लूटबे करी। देखा, अपने मुँहे से ही बिना बताइ देहेन कि हमहिन खरीदे रहे ना, वहीं बस कहित ना, बाद में कहतेन हम ना खरीदे। चला। सही आज ना। जा, जा भाई, पता लगा, सब लोग हाँ, वहीं मिली है, पूछा जाए। थक गए हो ना घूमत? हाँ, बहुत जोर थकाई लाग गया। थकाई लाग जाबे करे। रुका, तू के हो? ठीक है यार। आय, हा के तू? पहले ही बताइ द्या हमका, आय? अब तू के है? ठीक है यार। हमका ना जानत्या तू? नहीं, हम तोका नहीं जानित। ना जानते इनका? के है हो? हम के ही? अरे यार, ए का, तोका नहीं पता है के ही? नहीं पता है। जब कहा दिया, वो वाला तो है, बता रही, और के है? शादी तू हमसे का कहा, का कहा था यार? का झूठ बोला था ये। गाड़ी के गिफ्ट करे? हम। पहले ही बतावा, 37,500 रुपये तोका, अब कल हम तो अपने मर्जी से गाड़ी खरीदे रहे, ठीक है? कौन गाड़ी? कौन गाड़ी है? वह रखी है, देखि ल्या, खड़ी है। वो ये अपने मर्जी से निकलवाया है, पैसा, ठीक है? हम अपने पैसा के निकलवाए यार, तू के है बीचे में यार, अड़बंगा डाले आई है। शादी तय होता है भाई, ठीक है? नवंबर में शादी है हमारे। अरे तोहका जब यह करे के रहन तो बताइ दे के रहन, का करे हमका अपने प्यार के जाल में फँसाइके इतना पैसा बर्बाद करवाए? तोहार दिमाग ठीक है कि नाहीं? हमार दिमाग? जा, पहले इलाज करो, ठीक है? वाह रे नारी, तोहार कितना रूप है, पहले ही बतावा, हैं? जो हम का सुनता है, के अटै, से बतावा। हमका नहीं पता है। नहीं पता है? नहीं। खाइ जा हमार कसम, खाइ जा कसम। कसम उसम ना खाब, ठीक है? यार तू, हैं? तू इधर आ, तू इधर आ। तू पहले बता, जबरदस्ती काहे करता है? जबरदस्ती काहे करता है? जबरदस्ती ना। जब कहा थी ना जानती है लड़की, तो काहे जबरदस्ती करता है? हम जितना कहा थी उतना करा, पीछे हमरे अड़बंगा जिन द्यावा। बीच में, कहा थी हमारा शादी तय है नवंबर में, ठीक है? हमार पैसा दे। किस पैसा? लाओ, 1 लाख रुपये दे, हम चला जाब इनके जिंदगी से। 1 लाख? हम चला जाब, चला जाब। 1 लाख? खर्चा करे ही। पूछा। नहीं। सही से बता, सही से बता दे, कहा थी। सही सही बताइत, हम इनका नहीं जानित। अरे, जब तोहका दू जने से प्यार करे के रहन, अरे तू हमका बताइ देउ, तो तोरे जिंदगी में कबऊ कदम ना रखित। अरे यार, ये का करा था? पहले हम देखा, चार आदमी देखा, कहाँ का नौटंकी करे यार। दुनिया देखइ द्या, दुनिया देखे अब, ठीक है? तू यार भाई, चला जाता, हाथ जोड़ते यार, हम शादी... एक मिनट रुका। हमार शादी तय भया है इनसे यार। का देखो भैया? देखा, केतना इनसे बात करे, ई नंबर केकै है, हमका यह बताए द्या। ई सब नंबर केकै है? रात रात बतलाने, 1 घंटा, 1 घंटा 15 मिनट, लाजो? 45 सेकंड, बतावा। ई का बाटे, हैं? सही से बता देबे, कह दिया, इनसे बात करत रहो कि नाहीं? नहीं। ना करत रहू, लेकिन नंबर तोहरे अटइ, डायल भा है। अरे, कहूँ से पाए गयो, हम इनका नहीं जानी। अरे, हमका अरे, सही से बता दे, का दिन पहचाने से इनकार कइ देति हा तू, हैं? अरे, तोरे लिए हम का का ना करी, हैं? भैया, कै साल के प्यार आटे? हमरा लगभग अभी 6 महीना से बात चल दिया है, 6 महीना से। भैया, डेढ़ दो साल से हमरो प्यार है। अरे, तोका बताइ दे के रहन कि हम दूसर पाइ गया ही। अरे, तोरे जिंदगी से इतना दूर चला, लौट के कबो ना आइत हम। अरे तू जौन अटे, का बताई? जा, तोका ना जानत रहे, एतरा हा तू। लाजो, सही से बता द्या, ठीक है? हम एतरा अंधेरे ना रहब, ठीक है? शादी तुझसे ना करब। भैया, हम इनका नहीं जानित। लेकिन फिर नंबर वो तो बात है। तू जा, जा यहाँ से, ठीक है? हम चला जाब। हाँ, जा। बहुत दूर चला जाब, कबो तोरे जीवन में ना लौट के आउब। तू एक बार कहि दे, तोका ना जानित, बस हम। तोका नहीं जानी। के अटै? हमका नहीं पता के अटै। लेकिन तोका विश्वास नहीं ना हमरे ऊपर? विश्वास ना, नंबर वो तोहरे अटै। अरे, पाए गयो है कहूँ से। का बताई, हम सही में शादी ना करब, लेकिन अपने बाप के वजह से शादी करत रहे। हम खुद एक लड़की से प्यार करत रहे, लेकिन हम कुछ उसे कभी बताए ना। अगर अबे कहत ही, अगर प्यार करते हो, बताइ द्या, ठीक है, हम अब वह लड़की के साथ शादी कर ले और तू इनके साथ शादी कर लो। एक बात सही नहीं ना है भाई, ये झूठ बोला था। हाँ। सही से बताए दे, बतलात रहो कि ना? हाँ, एक दिन बतलानी बस। आज के बाद मेरे फोन को, ठीक है, हमारा रिश्ता एकदम खत्म। अरे सुना बतिया तो। जिंदगी से पढ़ के देखा। हाँ, चला ठीक है। ओ भैया। रखा, वहीं करता ही। हाँ। तोहार बात यार सही निकल गई यार। कौन बात यार? अरे जौन बताए रह्या, बात एकदम सही निकल गई। अरे यार, इतना इतना पैसा हम लुटा दे उनके है। पीछे। लड़की के पीछे? हाँ, गाड़ी पे से कहती है गाड़ी तू ना देहे, नहीं। हर चीज ये हमको रहन हो, घर है, पूछे। अरे यार, दूसर के प्यार करती। हम कहे कसम खा ले एक बार, ते प्यार ना करे। कसम ना खाई, कही तोका जनबे नहीं, कही तू अपन इलाज करावा। कथा का? और दिमाग के, कहती इलाज करा, तू पागल हो गया है। बतावा, हम इतना यार, हम ना जान रहे। तब खरीदा गाड़ी, पागल रहा, तब यही बिना कही इलाज करा लिया। लेकिन यार, कभो ना जानत रहे एतरा प्यार में हम मार खाइए, जान ला, मार खाइए। आ रहन लौंडो, कहता, तू के है? हम कहे, तू के है? हाँ, नोकझोंक हमार होई। कहो। लेकिन जानता है? हाँ। यह कान पकड़त ही, प्यार और के चक्कर में, बर्बादी के सिवाय कुछ ना नहीं लाइन में। बर्बाद हो जात इंसान हो। या कहत तू रहा। कहत रहा हमहीं अरे तू यार, हमार आँख खोल द्या, आँखी पट्टी बंधी रही हमरे। हट गया। आँख हमार, जान ला, पट्टी खोल द्या, एकदम देख ले यार, साक्षात दिखाइ द्या। लेकिन अब फलाने, कबो जीवन प्यार न करब, जौन माई बाप पकड़ाइ दिहीं, शादी बियाह कराइ दिहीं, जैसी उही घाट पकड़े शादी बियाह कर लेब, लेकिन प्यार कबो ना करब। ऐसा धुआइ जाबे। और का करबे करब, केहू के ऊपर विश्वास नाहीं रही है यार। चला, जाए दे, ना मिला होता चली, देर होती है यार। चला ठीक है। वाह रे दुनिया।